Yo, mewa kapu naka uciri dite kamping ami ite. Ite, tiba di'a. Wali di'a bangunan. Neho tae dami kole. Tendeng tuka mese dami, joreng tuka koe dami. Lo puci biang rana, lisan katana. Ai kapu naka dami, naka gundik. Mangan cai dami lonto torok ce'e. Neho tae dami kole, porong sangged ite, eta ngaso wan cucu, ine wai ata rona ata manga ranga, lonto torok ce'e. Porong cebo ce'e ite taung. Bolek loke baca tara, lebe lepas. Pu'ung no'o main kole sangged ite, nggo'o koe kos ngepot di'a bahas ite, sana ca tuka. Kudut hitu agu vintas pande maju pembangunan ce'e Kecamatan Satar Mese Barat. Cewen keta ce'e Desa Bongka, cewen ce'e sekolah SD Bongka. Kudut sangged anak bara wua tuka dite situ, ata lonto one bangku sekolah ce'e SD Bongka, dolo molor ise dolo tu, gelang ce'e ho'o. Kabe bae, gelang na. Kudut borak ke kayak otak. Kudut pangga one sai galang tae, mose agu merik kone abike. Hitu ngaji dami. Ho'o kole ami te cama laing lonto torok ce'e, kudut ngaji cama laing. Kudut uwa gula, uwa haeng wulang langkas haeng ntala. SD Bongka dite keta memang. Sekolah kali ga, sekolah kali ngo. Buku kali ngo, lau baca dulu. Hitu ngaji agu bekas dami, mai lonto torok ce neki. Ho'o ami ata cai cama laing taung, cama-cama syukur, naring agu tenang le di'a de Mori ata Jari Dedek. Te di'a, toe reweng kanang, ho'o le ami kudut lapeng sangged tae, rokok tombo, rokok tebal bengkes. Ata kapu naka dite, tiba. Wan ata cucu. Ine wai ata rona. Pemerintah desa lonto torok lo se neki kole. Nggitu kole ngasang ami ata mbei bara, lonto golo kaeng tana. Desa Bongka, Stasi Bongka. Ata le senggir lau, poso pene le, toni metin hili. Yo, one mai hitu, lonto torok lo se neki, gurung gawi teki, bantang raja, kamping ite ema pemerintah teketan. Sewen keta ata manga ranga one lonto torok lo se neki ho'o. Ema pemerintah Kecamatan Satar Mese Barat, begitu kole dinas bagian pendidikan. Ite, neho tendeng tuka mehe gami, neho joreng tuka koe, ndeke agu naka, ai ite lonto torok lo se neki one SD Bongka ho'o. One mai hitu, pu'ung agu wangkan lonto golo, kaeng tana, natas dajar, di'a gela. SD Bongka ara agu sengka. Hitu olo ho'o se manga gusur lutur, ema pemerintah teketan. Ite, ho'o mongkon one sekolah Bongka. Saksi laing dite. Rebang dami ata mbei bara, ho'o bentuk SD Bongka. Do geong, do renjo. One mai hitu, one mai lonto torok lo se neki dite one loho ho'o, kut poto koe nai ho'o dite ema pemerintah teketan, kut pande molor ngger olon sekolah SD Bongka ho'o. One mai hitu, boli gami teki bantang raja kut lonto torok lo se neki one loho ho'o. Ite, amrolo mai rogo. Inu be baja ite halang. Ite bae laos ite, loho hale. Ai mai ite turun mai. Syukur kamping Morin Ngaran genap 25 tahun sekolah dami. Saksi laing dite ema pemerintah teketan. One mai hitu, ho'o lami, kurkat pun hal, nakan haraja. Porong molor le main, molor kole. Ite, toe reweng kanang, titis tuak kapu haman. Yo, mewa kapu naka ucuri dite kamping ami ite. Ite, tiba di'a. Wali di'a bangunan. Neho tae dami kole. Tendeng tuka mese dami, joreng tuka koe dami. Lo puci biang rana, bisa ke tengah. Ai kapu naka dami, naka gundek. Mangan cai dami lonto torok ce'e. Neho tae dami kole, porong sangged ite, eta ngaso wan cucu, ine wai ata rona ata manga ranga, lonto torok ce'e. Porong cebo ce'e ite taung. Bolek loke baca tara, lebe lepas. Pu'ung no'o main kole sangged ite, nggo'o koe kos ngeput di'a bahas ite, sana ca tuka. Kudut hitu agu vintas pande maju pembangunan ce'e Kecamatan Satar Mese Barat. Cewen keta ce'e Desa Bongka, cewen ce'e sekolah SD Bongka. Kudut sangged anak bara wua tuka dite situ, ata lonto one bangku sekolah ce'e SD Bongka, dolo molor ise dolo tu, gelang ce'e ho'o. Kabe bae, gelang na. Kudut bora tu kayak one otak. Kudut pangga one sai galang tae, mose agu merik kone abis. Hitu ngaji dami. Ho'o kole ami te cama laing lonto torok ce'e, kudut ngaji cama laing. Kudut uwa gula, uwa haeng wulang langkas haeng ntala. SD Bongka dite keta memang. Sekolah kali ga, sekolah kali ngo. Buku kali ngo, lau baca dulu. Hitu ngaji agu bekas dami, mai lonto torok ce neki. Ho'o ami ata cai cama laing taung, cama-cama syukur, naring agu tenang le di'a de Morin ata Jari Dedek. Te di'a, toe reweng kanang, ho'o le ami kudut lapeng sangged tae, rokok tombo, rokok tebal bengkes. Ata kapu naka dite, tiba. Papa kasih orang kecil, papa ge. Oi, lihat lagi hartongka. Elok kerja terus, nak. Tiga ya. Ay, tomale dia. Tomale dia kasama. Masalah ni, apa? Apa? Kita. Woi, woi, Tuhan, oh, jangan keren. Nge. Ini lampu. Asli. Senyum, Kuya. Senyum, senyum.